Дүрэмни, ши минии бодолдо юундэ бэлдээгүй хүнбши? Бишни чемодан соошни самсыешни хүүлдэ газетэ руу хэжэ орёохоб. Мүнөөдэр мүнгэн, сагаан, золотой самсыешни бэлдээб. Манай зүрхэеэшни хэлыш, ши юундэ һуунабши? Ябыш түргэн. Би хаанашье ошохогүйб. Юун гэжэ хэлэнэш? Шамайе хүлеэжэ байна. Дүрэмни, 11 жэл соо гоёор, аляар ажаһуугаабди. Амтатай ногоо садатараа эдеэд. Бүри тэрэ шье һайн соо, Дүрэмни, үгы. Тэрэ хөөрхы гахайе һаныш. Жэлээ угтан ерэхэдээ, ямар удаан гоёо заһажа ядаа. 9 часһаа арад зон гахайе үдэшэжэ захалаа. Тиигээд үшөө гахай, еш гахай гэжэ энеэдэ наадан болгоод табяа. Гахай өөрөө зэмэтэй, юундэ хүн зондо хитро свинью подкладывал. Ганса гэдэһээ дүүргээд ябаха дуратай байгаа. Хулгана, газетэ, интернет соо уншаагүйш, дуулаагүйш, юу хээб дэлхэй дээрэ? Хэбтэр ехэ вирус асараад, хүн зон гэртээ хаалгаатай. Баяр гэжэ мэдэхэеэ болёод байна. Би ошоод, тэрэ муу зүүнүүдые сэбэрлэхэ болоноб. Үгы даа, үгы, ошохогүйб. Дүрэмни, хэн хулганын һуурида ерэхэб? Мэдэнэгүйб, намда өөрэгүй. Хоёрдохи жэлээ хүрэжэ байнаб. Хүн зон маска үмдөөд ябажа һураа. Ши юундэ гээшэбши? Бишни мүнөөдэр буряад гоёхон платье оёулаад байнаб. Сагаалганаа угтахаяа. Ши ошо, гоёхон платье үмдөөд, би ошохогүйб. Юрэдөөл, үхэр жэл, үнеэнэй жэл бэшэ. Дэлхэйдэ хүсэтэй, ухаатай түрүүлэгшэ хэрэгтэй. Би юумби, миил аалихан, номгохон үнеэхэнби. Амар мэндэ, үхэр жэл. Гаража ерэхэ байһан үхэр жэлдэ доро дохинобди. Харсаганда бүхы эл һургаа, Сагаалганай амар мэндые хүргэнэбди. Байгал далайн эрьедэ, Хамар Дабаанай хормойдо дэлгэрэн һууна манай нютаг, дуутай, суутай Кабанскын аймаг. Мүнгэн шэнги мүнхэ нэрэтэй, алтан шэнги арюун бодолтой ажаһуухамнай болтогой! Үнэр баян, үлзы зол жаргалтай, энхэ амгалан ажаһууябди. Үбшэ зоболонгүй, боди сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, буянгаа эдлэжэ, сайжа һонор ябыт даа. Үглөөнэй наранай элшэдэ эльбүүлэн, үдэр бүри буян эдлэжэ, элүүр энхэ, һайн һайхан ябыт даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар!